Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер! Вы находитесь на телеграм-канале «Австрийский алтаец». Я вам покажу вечернюю Вену. Мы находимся на Урбан-Лориц-плац. Это такая площадь очень большая и весьма красивая. И сегодня я хотел бы обсудить вопросы о организации конкурса «Лидеры России», которые в Республике Алтай глава республики Хорохордин презентует как огромный прорыв, и они даже создали региональный проект под девизом «Сильный Алтай» и прочее, прочее. Хотелось бы отметить следующее, что проект «Лидеры России» курируется куратором по внутренней политике в России господином Кириенко. И он предназначен скорее для пропихивания своих кандидатов из больших госкорпораций и тому подобное. Один из полуфиналистов, Айдар Мызин, он не смог пробиться и не стал министром. Хорохордин, как русскоязычный глава, при всём уважении к национальностям, Мызина не назначил министром. Это первое. Второе. В итоге мы, алтайцы, как государствообразующая нация в Республике Алтай, получили профанацию. Все ломятся, ломятся. Даже я однажды в 2017 и 2018 году успешно зарегистрировался, и мне даже на стадии регистрации было отказано в прохождении какого-либо теста. Поэтому что-либо говорить о том, что это справедливо, несправедливо или же прозрачно, для всех одинаковые условия, это всё неправда. И поэтому я алтайцев, казахов по национальности прошу и призываю не участвовать и бойкотировать все эти конкурсы «Лидеры России». Алтайлап айдайын. «Лидеры России» керегинде бӱгӱн тоолу сӧс, конкурс керегинде, куучындап ийейин Австриядаҥ. Бӱгӱн мен дезе Урбан-Лориц-плац деп јерде турум. Мен эмди кӧргӱзейин. Јуукта да панорама Австрияныҥ, кӧрӧр. Кушту сӱреен, кушту јараш кала болор. Кажы ла јерде светофорлор, неоновый реклама кӧрчадар, мында трамвайлар јорыктап јат. Вот. Возвращаясь к конкурсу «Лидеры России». Эне-адазы Кан-Оозында јуртаган Мызиндердиҥ јуртынаҥ Айдар Аркадьевич Мызин турушты, полуфиналга чыкты. Је недеҥ де улам министр болып, ол эмезе кандый бир федеральный министерствоныҥ ордынчызы болып, ол эмезе помощник болып, даже ондый ок кичинек тырмакча должностько ондый јаан Арасей деп ороонго кемди де, алтай укту кижини ӧрӧ кӧдӱрбеди. Советский ӧйдӧ СССР-де социальный, политический лифттер болгон. Ведущая партия КПСС бойыныҥ улустарын ӧрӧ кӧдӱрт јат. Эмдиги ӧйдӧ Алтайда кемди де кӧдӱрбей јат. Јӱк ле уурчылар, как Валерий Байрышев, ол эмезе уголовник Самташев, оноҥ до ӧскӧ улустар турушлап јат. Алтай Республикада Хорохордин деп кижи бойын интернациональный дружба деп аданып, алтайларды кемди де кӧдӱрбеди. Мызинди онойдо ок јаҥга да тургуспады, та кандый да Центр по развитию туризма и экономикага отургызып койды. Ол эне-адазы эткен ижи, Аркадий Мызин кузук алган, ӱзе јӱрӱминде. Это скупщики. Они сидели на марже, грубо говоря, 5, 10, 20 рублей от фирмы «Тайга» города Новосибирск. Мен де бойым кузук јууп, кузук садып алып туруп, бойымныҥ акчамла бир катап Мызиндерге ол кузукты табыштыргам. И билеер бе, кузукты мениҥ нӧкӧрим, бир курста ӱренген Барнаулда, Роман Пшеничников деп уул кузугымды садып алган. 20 тоннаны. Онойдо ол Мызиндердиҥ онойып албатыны тӧгӱндегени, ол способ жизни. Способ такой, знаете, пусть это неприятно маленько звучит, способ наёбывания. От имени Путина, от имени государства. Вот онойып болуп калган деп. И оноҥ центр туризма айдып јат: вот, бисте мында оборудование бар, кузукты дезе ары-бери очищать эдер, оноҥ ары садактар деп не. А никакой реализации. Мендур-Соккондо эҥ ле кӧп кузук белетеп турган уулдар болгон. Дигашевтердиҥ јурты, Сайсолоҥ Дигашев, анаҥ да арткандары, Мендур-Сокконныҥ јер бойыныҥ улузы. Ол улустаҥ кем де кузук албай јат. Ондо бир болчок орус ӧбӧгӧн бар. Лесхозто иштеп туратан, фамилиязын айтпайын. Ол кижи оноҥ ары то кыдаттарга садар, то Федотов, то база кемге де садар керек. Тургуза ла Каракокшада 20, 30 тонна кузукты улус кемге де садар аргазы јок. Оноҥ улам Конституция керегинде, 22 апрельде, эмди кӱнди айдып койды, Путинди јӧмӧӧр деп не. Мимо, транзит власти, от Путина мимо алтайцев и опять к Володе Путину. Алтай улусты мен призываю против голосовать этсин деп, ол Конституцияны солыыр аргазы јок. База такып бир сӧс айдарым, је ол уже отдельный видеосюжетте болор. Оноҥ улам бу «Лидер России» конкурста туружыгар, ӧдӧӧрсӧ, ол тен тӧгӱн болор не. Но мой опыт подсказывает, что бир де алтай кижи, бир де казах укту кижи ол «Лидер России» конкурска туружып ӧдӧ албас. Полетаев канча кире танктаҥ калыды, Кремльдеҥ калыды, сууда калыды, кайаларды ашлады, глава болды ба? Болбоды. Оныҥ учун Путинге бӱтпегер, бойоордыҥ санаагарла сананып јӱрер. Јакшы болыгар. Подписывайтесь на канал «Австрийский алтаец». Наш адрес: t.me/AustrianAltair. Подписывайтесь и ставьте лайки. Спасибо.